Kaer metin ukun rasik an no harii nasaun hosi baze. Ohin bankada Partidu Demokrátiku hodi kuadru no militantes nia naran fó ona votus de konfiansa ba nonu governu konstitusionál ne'ebé lidera hosi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão hodi aprova proposta de lei númeru 30/6/3, nu'udar primeira alterasaun ba lei númeru 8/2025, kona-ba Orsamentu Jerál do Estadu 2026. Aprovasaun Orsamentu Jerál do Estadu retifikativu 2026 nu'udar obrigasaun morál polítiku Partidu Demokrátiku nian, tanba Partidu Demokrátiku ho nia aliadu Partidu CNRT mak hamoris nonu governu konstitusionál hodi jere povu no nasaun nia moris. Aleinde ida-ne'e, votus a favór ne'ebé bankada Partidu Demokrátiku fó iha votasaun finál no globál, hatudu responsabilidade nu'udar líder da nasaun hodi hatuur sensibilidade polítika, sosiál no ekonómiku ba gravidade konstelasaun jeopolítika ne'ebé perturba prioridade finanseira nasaun nian, impoin inserteza ba funsionamentu internasionál hodi provoka folin petróleu no kombustivel deskontroladu. Tanba ida-ne'e, parlamentares sira halo debate sériu ho membru nonu governu konstitusionál hodi fó solusaun alternativas, nune'e Estadu Timor-Leste bele halo ajustamentu rápida ba prioridade finanseira nasaun nian, asegura estok petróleu no kombustivel hodi garante funsionamentu Estadu, dezenvolvimentu ekonómiku no sosiál iha nasaun ida-ne'e. Exelénsia, situasaun globál ida-ne'e mós fó reflesaun importante ba ita hotu, katak Timor-Leste sei depende ba demasiadu ba importasaun hosi rai-li'ur, liuliu ba produtus alimentares. Dependénsia ida-ne'e halo ita vulneravel tebetebes bainhira iha krize internasionál. Tanba ne'e relasiona ho seguransa alimentár, ami hakarak husu ba Ministériu da Agrikultura atu halo esforsu estraordináriu hodi garante soberania alimentár nasionál no redús dependénsia importasaun foos husi rai-li'ur. No mós presiza tau atensaun ba ita-nia komunidade nia to'os no natar no irrigasaun ne'ebé hetan estragus iha momentu udan ho intensidade estremu hodi rezulta buat barak maka'as. Dadus 2025 hatudu katak produsaun foos iha rai-laran aumenta ona ba 150 mil toneladas, maibé importasaun kontinua aas to'o 210 mil toneladas. Ida-ne'e hatudu katak produsaun nasionál seidauk sufisiente atu responde ba nesesidade merkadu doméstiku ou demanda povu nian. Krize globál ida-ne'e fó mós hanoin importante kona-ba nesesidade atu diversifika fontes enerjia nasionál. Governu presiza dezenvolve infraestrutura eletrisidade integradu ne'ebé bazeia ba enerjia renovavel, hanesan solar panel, ne'ebé EDTL, EP halo ona estudu ba. Iha kontestu atuál, enerjia renovavel sai relevante atu ajuda Timor-Leste redús dependénsia ba kombustivel importadu no aumenta seguransa enerjétika nasionál iha longu prazu, liuliu bainhira mundu enfrenta instabilidade no inserteza hanesan agora. Exelénsia, hanesan líder polítiku, bankada Partidu Demokrátiku hato'o apresiasaun ba maluk deputadu sira husi bankada opozisaun, Fretilin, PLP, KHUNTO, ne'ebé hato'o pontu de vista krítika durante diskusaun iha komisaun, debate iha jeneralidade no espesialidade, hodi to'o iha votasaun finál globál. Ba membru nonu governu konstitusionál, bankada Partidu Demokrátiku hato'o nia konfiansa no esperansa katak ho lideransa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, Estadu Timor-Leste sei bele halo ajustamentu rápidu ba impaktu husi gravidade konstelasaun jeopolítika. Ba povu Timor-Leste laran tomak no iha ema nia rai, imi-nia preokupasaun no nesesidade iha krize mundiál ida-ne'e sei la monu leet ba PD no CNRT nia ukun, no sei la lakon leet iha nasaun boot ne'ebé Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão governa. Mak ne'e de'it, i obrigadu barak. Dili, 2 de junho de 2026, Bankada Partidu Demokrátiku, Manuel Henrique Noronha. Obrigadu.